ये वीडियो केवल मनोरंजन की दृष्टि से बनाया हुआ है। हमारा मकसद किसी व्यक्ति, जाति या धर्म को ठेस पहुंचाना नहीं है। राम राम साहब, आज एक छोटी सी कॉमेडी लेके आपका सामने आयो हूँ। इनी कॉमेडी से कोई व्यक्ति, समाज, क्षेत्र को कोई संबंध नहीं है। और कोई की भावना के ठेस नहीं पहुंचे। यो सिर्फ एक मनोरंजन का लिए है। जय राम जी की। यार दादा, तो कई यार, कई करूं बैठे बैठे, सोच नहीं पड़ी री। ओ, बबीता जी आई रिया सामने, तो उनसे ही बात करा, चलो। कई बात है बबीता जी, आज सवेरे सवेरे कां चल दिया तम? मैं जरा माधवी भाभी के पास जा रही हूँ। अच्छा, हूँ समझी गयो। तमने माधवी भाभी के अचार उचार को ऑर्डर दियो होगो, ऊज लेने जई रिया। नहीं नहीं बाबा, अचार और मैं? I'm on a very strict diet. अरे बबीता जी, कई इतरा तो दुबला पतला हो तम, ने हजू डाइटिंग फाइटिंग, कई डाइटिंग, तम तो एकदम हीरोइन का माफिक लगो हो। अरे बबीता जी, मने काल ज तमारे याद करिया था। मुझे? कैसे? हूँ बठी ने फिल्म देखी रह्यो थो, तो फिल्म में वो हीरोइन, उनी हीरोइन के देखी ने तमारी याद आई गी। पण बबीता जी, उनी हीरोइन ने कितरो बेकार रोल करियो, नेठू फालतू फालतू लगी रही थी वा हीरोइन मके। मैं आपको फालतू लगती हूँ? नी नी बबीता जी, हूँ तमारा बारा में असो थोड़ी सोची सकतो हूँ। हूँ तो यो की रह्यो थो कि उनी हीरोइन की जगह कदी तम होता, तो कितरी अच्छी जचती वा फिल्म। आप बिल्कुल मिस्टर अय्यर जैसे बात कर रहे हो। अरे, रेण दो बबीता जी, कां वे अय्यर भाई, ने हूँ कां मालवा को छोरो, कई बराबरी उना अय्यर भाई से। चलो छोड़ो, हूँ यो की रह्यो थो कि अपन दोई मिली ने एक फिल्म बनावा, ने तम उकी हीरोइन, ने हूँ हीरो। आप हीरो? अरे, मके एक्टिंग आवे बबीता जी, कई समझो तम हमारे मालवा वाला के। हाँ, उना मालवा थिएटर का कितरा नाटक ना में मने मेन रोल करियो, मकान खाली नी करूँगा, असा भी दन आएगा, शेर को बजार, न नरा असा कितरा नाटक ना में काम करियो बबीता जी, न तम मके की रिया कि हूँ हीरो नी है। अच्छा, ओके।